Mô hòn hên ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Khỏi so ꞌtặc ꞌcháo ꞌtếng lai ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Hay khỏi ꞌló, ꞌtếng ꞌchẹo ꞌló, khỏi pên viêm phổi. Viêm phổi cứ như hả chả phứt ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Hay chắng, khỏi chắng ꞌmá tìm ꞌmá ꞌtoi đảy dai. Từ tới 2014. Khỏi đảy tới 2014. Tìm ꞌtoi ꞌdệt dai ꞌnớ. Hay phara pên hả chả phứt ꞌnớ, pên áy. Pên áy ꞌlẹo khỉ sra. Áy thốm đảy ꞌcọ đảy ꞌmá, thốm đảy ꞌcọ đảy ꞌmá ꞌnớ, khỉ sra lón ꞌnớ, ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Đảy ꞌmá ꞌpọ khỏi ꞌnớ, au dao au dá pay kin ꞌnớ. Pay kin thử liệu trình ꞌnưng, ꞌmắn hák khén ꞌnị, ꞌva phara đi ꞌnị ꞌnớ. Hót 3 ꞌmự 4 ꞌmự thôi ꞌmắn hák khén ꞌlẹo. ꞌMắn hák báu áy, ꞌmắn hák ꞌmá ꞌlẹo, khỉ sra ꞌnớ. ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌva pay kin ꞌpẹk cáu ꞌnớ ꞌmắn sép đi. ꞌVa hák pay kin hót 3-4 ꞌmự ꞌmắn hák dam pay ꞌnớ ꞌmen chắc chắn ꞌchăm đi. Hay lai ꞌcốn ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ au pay kin ꞌcọ đi ꞌlẹo. Lai ꞌcốn ꞌcọ đi. ꞌCọ ꞌmướng đói ꞌcọ au pay kin ꞌlẹo. Đi ꞌnớ, khỏi ꞌlẹo ꞌmen ꞌnớ, dá ꞌchê bók hống ꞌnị ꞌnớ, hák ꞌva ꞌchê hót pi chắng kin đảy ꞌnớ, ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Phải au ꞌnặm ta tiên lắc lắc ꞌháu ꞌnặn. Sau khỏi ꞌmen sau ꞌsứ ꞌnặm ta tiên sau tự nhiên sau tẻng ꞌhướn sau ꞌnị, ꞌdệt côn ꞌnặn ꞌnị. ꞌMắn sẽ au ꞌpéng, ꞌnặm ta tiên ꞌnặn ꞌnớ, pên ꞌnặm ta tiên kiêu tẻng. Ăn đảy ꞌmắn ꞌpéng. Ăn đảy khỏi ꞌdệt đo dá ꞌnị. Đo dá ꞌcọ nhớ ꞌcọ ꞌnị đảy. Ăn ꞌnị ꞌlẹo khỏi ủ té tháng 7. Tháng 7 2015 ꞌlẹo. ꞌNị ꞌnớ, té kin ꞌlẹo, ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Thoải mái kin ꞌlẹo, khỏi pên áy, pên chếp, pên ốm ꞌnớ. ꞌNị đảy. Đảy. Dá ꞌnớ. ꞌNhắng ꞌmí dú cuông ꞌhướn ꞌnặn, sí ꞌló ꞌto ꞌnị ꞌmá, dá khỏi ꞌnị. ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, pên áy đảy, viêm phổi ꞌnị, pên hả chả phứt ꞌnị. Khỏi ꞌmá ꞌpọ khỏi ꞌnớ, ꞌmá ꞌtố khỏi ꞌpi đảy, khỏi báu ꞌlợp síp hả. Có nghĩa là ꞌmá au ꞌcọ ꞌhướn khỏi hák tư vấn, khỏi hák bók hả kin thôi. Kin ꞌnéo đảy, khỏi hák bók hả. Té ꞌchạu té khỏi té áy báu khắt sương ꞌnớ. Áy côn ta ꞌngén ꞌngén ꞌnị, ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnị, áy té áy ꞌva. Pay đảy ꞌsê ꞌnị. Khỉ ꞌsê máư pay tỏng ꞌlốm ꞌnị. Nhất là ꞌháu tứn ꞌmá, tứn ꞌchạu. Tứn ꞌchạu ꞌháu tứn ꞌmá ꞌmen ꞌchiến ꞌmôn áy đi. ꞋHọt 30-40 phút ꞌsịt ꞌphón ꞌchọ pay ꞌdệt sang sương pay đảy. ꞌNặm hủ ꞌmá ꞌnặm ta ók ꞌnị pên áy ꞌnéo ꞌnị ꞌnớ ꞌnớ. Khỏi ꞌmá ꞌpọ khỏi ꞌnớ. Áy tưng ꞌnặm hủ ꞌmá ꞌnặm ta ók, ꞌmí ꞌchớ đảy áy hák ók ꞌnị, tưng hák ók ꞌnị, áy đảy ꞌnớ. Khỉ sra ꞌtẹ báu mết ꞌlẹo. Thốm ꞌlẹo ꞌmắn ꞌcọ đảy ꞌmá, thốm ꞌlẹo ꞌmắn ꞌcọ đảy ꞌmá thôi, báu mết khỉ sra ꞌnớ. Khỏi ꞌmá ꞌpọ khỏi. Đảy, phải ꞌchí đảy dá đi khiẻo, dá đi khiẻo ꞌmén, chếp khiẻo ꞌmén ꞌnớ. Dá đi khiẻo ꞌmén ꞌnặn ꞌcọ ꞌmá ꞌpọ khỏi. Khỏi ꞌsé au hả. Cai 10 pi ꞌlẹo au dá khiẻo ꞌmén ꞌnị hảư sau ꞌnớ, ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. Au ꞌmá ôm ꞌnớ ꞌmắn hák đi, ꞌme ꞌmắn hák tai, ꞌmắn hák đi. ꞌVa ꞌmắn ꞌnhắng ꞌmí ꞌme ꞌmắn dú ꞌlẹo ꞌmắn, ꞌháu bít đêm ꞌnị ꞌmắn ꞌhại pay đêm ꞌnớ ꞌmá, ꞌme ꞌmắn tai ꞌnớ, ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ơi. Khiẻo ꞌmén ꞌnớ ꞌnớ. Khỏi ꞌmá ꞌpọ khỏi ꞌnớ. Dá chếp pum luông ꞌnị khỏi ꞌcọ ꞌhụ ꞌnọi ꞌnưng. Dá đi pum luông ꞌnị. Khắp ꞌva dá đi pum luông ꞌnị, ꞌmắn ꞌcọ hák sau dá ꞌlẹo, khắp ꞌva dá chếp khiẻo ꞌnớ, ꞌchọ lai pi ꞌlẹo ꞌmắn ꞌcọ mết ꞌlẹo, báu ꞌmí lai so dá. So lai chắng đảy thôi. ꞌVa ꞌchọ au phải báo ꞌcốn ꞌnớ chắng so chắng đảy. Dá chếp khiẻo ꞌmén khắp dá ꞌnớ, ăn ꞌnớ, chếp pum luông ꞌnị ꞌnớ. Chếp pum luông ꞌnớ phải ꞌchái, đảy ꞌmen kin đảu kin bia, đảy ꞌmen kin ꞌlượt kin ꞌlạp. Đảy ꞌmen ꞌcọ ꞌmặc pay ꞌnọ đảy khỉ đỏi ꞌnớ, phơn đỏng ꞌnị, tai ꞌchớ khỉ đỏi ăn đảy. Ăn ꞌnặn ꞌnớ khỏi ꞌlẹo ꞌhụ dá. Thứ sửa đi, thứ phí hóm. Hák ꞌva ꞌcọ lai ꞌcốn đi ꞌcọ báu khẳng định đảy 100%, ꞌcọ 80% thôi ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ới. 80% ꞌtẹ đi. ꞌVa ꞌô, ꞌcọ dá doi trăm, 100% ꞌtẹ báu ꞌmí ꞌnị, ꞌcọ ꞌnghé đảy khỏi ꞌdệt, ꞌvạy khỏi kin, đảy ꞌpi ꞌnọng ai ꞌnọng kin. Đảy ꞌmắn ế cai ꞌhí, đảy khỏi đảy kháo ꞌpi ꞌnọng au ꞌpẹ kin thử ꞌnớ, ꞌtố ꞌnị ꞌnạ. ꞌMắn báu ꞌpéng ꞌnị, đảy ꞌchu thôi. ꞌChu thôi ꞌnạ, báu ꞌpéng ꞌkhới săng ꞌcọ đảy. Au ꞌpưa ꞌnhứa ꞌnưng thôi. ꞌPưa ꞌnhứa ꞌnưng đảy, đảy ꞌló đá ꞌnưng ꞌpẹ kin ꞌnớ ꞌló. ꞌLo ꞌnưng ꞌcọ đảy kin ꞌhọt bươn ꞌnưng. ꞌPưa pên ꞌhung ꞌhọt 10 pi ꞌcọ đi ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌcọ đi ꞌcọ ꞌvén bái ꞌlẹo. A chảu ứt phứt. ꞌKhạy ꞌchớ khỏi pên ꞌnớ, khỏi ꞌnặn ꞌnạ, kin ꞌmự song ꞌtưa. ꞌKhạy ꞌmắn dảm ꞌlẹo, khỏi kin ꞌtuôn song ꞌtuôn, kin ꞌtưa ꞌnưng thôi ꞌkhạy ꞌnạ. ꞌMắn chông đảy cá bệnh ung thư máư. Síp đảy ꞌnghín ꞌpi ꞌnọng sau ꞌtố ók nẳng mạng ới. Hák ꞌva khỏi ꞌcọ báu ăn ꞌnị ꞌnạ, ăn đá ꞌnị ꞌnạ, chông đảy cá ung thư. Bók hống, báu hống báu síp. ꞌToi sau ꞌtố thôi, hák ꞌva ꞌháu ꞌcọ báu ꞌtố ꞌnị, ăn ꞌnị ꞌnạ. ꞌI đảy dá đi pên áy đảy viêm phổi thôi. Viêm phổi ꞌtẹ 80%, 90% đảy đi ꞌlẹo ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ới. Pay ꞌlẹo đảy ꞌnớ ꞌcoi ꞌmá ꞌpo ꞌnọng ꞌnớ. ꞌPo ꞌnọng ꞌcọ ꞌhướn ꞌnị ꞌnọng hák tư vấn ꞌnớ. ꞌPo ꞌnọng ꞌpo ôm ꞌcọ ꞌhướn ꞌpi. Hák tư vấn hảư. Chao ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Pay đảy ꞌcoi ꞌlé ꞌnưng khỏi ꞌcọ ꞌmá au khỏi ꞌnớ. Cảm ơn ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng. ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng.